Чалахай кӱннең. Минің адым Тамара Алексеевна. Мин Хызылчарда 1952 чылда тӧреем. Ам Ағбанда чуртапчам. Мин Ағбанда педучилищеде тоғынғам. Садикте 35 чыл тоғынғам. Тоғынғам. Минің хызым ательеде тоғынча. Хыс пархам Томскте университетте тоғынча. Минің хоббилер: хакас тіл ӱгренчем, шахматы ойнапчам. Хостапчам, хынчам. Рисовать. Пу минің хостарым. Это мои рисунки. Сейчас верни сюда. Вот. Чирчаян. Хызыл пар. Чахайах, тыква, видно? Петуғастар, хосхалар, ады. Амды сӧспек. Сейчас пословица. Хазаа толдыра мал ползын, тура толдыра пала ползын. Это пожелание. Пусть у вас на подворье будет много скота, пусть у вас дома будет детей много. Искен ӱчӱн алғыс. За то, что слушали, спасибо. Изеннер, чалахай кӱннең. Мин адым Зинаида Ивановна, Ағбанда чуртапчам. Мин тӧреем Читинская область, Могоча городта. Адым Ағбанда. Так, подсматриваю, да? Чуртаам. Мин алтонынҷы школада, анаң музыкальное училищеде, педучилищеде, пединститутта ӱгренгем. Ӱгретчі полып тоғынғам 45 чыл. Мин садикте, школада тоғынғам. Минің хоббилер пар. Стихтер, кибелістер пасчам, хорда сарнапчам. Кристалл тіл ӱгренчем, книга хығырчам, палаларны кӧрчем. Мин ам Кристаллда хакас хорының устағҷызы полып тоғынчам. Амды сӧскек. Сӧскечі кучаны пиріспе. Алғыс. Изеннер. Минің адым Михаил Иванович. Ағбан чуртапчам. Политехнический институтта ӱгренгем. Хоббилар пар, шахматы ойнапчам. Велосипедте чӧрчем. Так, еще. Нет, дальше нет, не. Сейчас, подождите. Нет, ну тогда вот исполним. У меня там одну точку я там забыл. Хорошо, да. Изеннер прайзына. Минің адым Альбина Антоновна. Мин Ағбан городта чуртапчам. 1957 чылда Хайбал аалда тӧреем. Школаны, техникумны Абакан городта тоосхам, Новосибирскте институтты тоосхам. 14 чыл проектный институтта тоғынғам, чуртаам Хызылчарда. Анаң Ағбанға килгем. 23 чыл БТИ-да тоғынғам. А мин пенсионербин, тынанчам. Хоббилерім пар. Хакас тілін ӱгренчем, тікчем, пархалар кӧрчем, тынанчам. Амды сӧспек чоохтим. Маңзыраан сеек сӱтке тӱсче. Я хочу обратиться к Сергею Александровичу. Так. Піске чахсы иткеннер учун прай тӧреемнің алғыс полчабыс. Піске, сірерге учун чахсы, алғыс полчабыс. Че, алғыс.